dawq nav-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr-aq saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawf nymr-anr jawr-eu ma. Iqnan tiqkawv lof-aer yaerdawq nar-awr sardawq ghoflar kar-eu. Jaceuq sanqbof deuvma 37 deuvzaq 23 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq yawmuiq-eu kuirtof-aq, Yaqve Miqyaer nae ciqtsaq taq-euq mae. Aqyawf-euq garma-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu mae laer aertaq-euq mae. Yaerdawq heudawq-anr nae dzawgeuf par ghae-eu ngaq dawq iqnan ja sawvlar kar-eu. Ardanq bae-eu dawq-aq, tsawrhaq yawmuiq laer aqjox-aer gar aer-eu la? Nyiq dawq tiqdawq kuirtof laer aerngae aqjeq ya dzawgeuf-eu la? Smr dawq tiqdawq Yaqve Miqyaer aqsur ghaq la? Oeq dawq tiqdawq ciqtsaq taq-euq mae, aqjeq aqjox-aer ciqtsaq taq-euq la? Ngaq dawq tiqdawq aqyawf-euq garma-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu mae laer aqjox-aer gar nuikhanr shir gar aer-eu la laer dzawgeuf lar kar-eu. Yawbae dawq tsawrhaq yawmuiq. Tsawrhaq yawmuiq laer aqjeq aqjox-aer gar aer-eu la? Tsawrhaq yawmuiq jawrla laq? Aqkar dawqdaq jav mae jeq lawr. Yarsaq arbawr yawdawr daef-eu khawf, tsawrhaq yawdawr maqpov mawrnya laer Miqyaer dawq khawf aertaq-euq mae. Lormav deuvma 3 deuvzaq 23, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir-euq mae. Tiqpov smrmuiq smrbaw tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae, Muiq-eu saqlaq-or laer kur gar Yeqsur aer-eu, Muiq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer taef-aer muiq-eu mae. Yeqsur aermawf-eu-aq, Nawr, ngar-aq Miqyaer mae laer jan-eu ma laq laer narhaq khof mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer maqngeur nar, tsawrhaq yawmuiq maqjawr-a. Tsawrhaq yawmuiq maqjawr-a laer-aq, TV khawf, nanr nae dov mae, khoergar saef, heugar khoeq, jaqmyawf smrkhoeq jav nga jer laer. Zirgaq dzanrgaq-anr hawngae khawfni-euq, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq saef-eu gar yamawr-eu mae. Hae, Nazi German Hitler-euq aqyawf tiq ghaq taef-aer 15 lam ghaq saef dzae nga. Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer 6 lam ghaq. Russia-euq sanqpaq aqyawf tiq ghaq taef-aer 20 lam ghaq saef dzae nga jer. Laqbuiq-eu sanqpaq gmrtsa davlar ngae, 50 lam ghaq saef dzae nga jer. Haegar Kampuchea-anr jawr-eu Pol Pot laer kur-eu ghaq, aqyawf-euq tsawrhaq 2 lam ghaq saef dzae-a. Teumirnae tsawrhaq muiq mae laq? Tsawrhaq maqmuiq-a. Zirgaq dzanrgaq-anr hawngae khawf, TV-anr hawngae khawf, armar aqda deuq khawf siqnya mae. Zaq daefle-euq nar, smrkhoeq khoeq-awq, jaqmyawf myawf-awq, nuima paer-awq, tiq ghaq tirghaq cae-awq laer maqmaeq-eu gar, maqmuiq maqjaq-eu teudeuq dovlar luf gar yamawr-a. Teu taef-aer maqngeur-eu, aqma aqda deuq-anr taq aer, aqcawq-anr taq aer, TV-anr taq aer, nawr, ngar, aqdui yawqha-euq nuima-anr cu haw ngae, Miqyaer dawq aertaq-euq lof-aer tsaq mae. Yeqlaqmir deuvma 17 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq-euq nuima cawv-awr doer-eu lof-aer tiqjeq maqdoer-a. Tiq ghaq nae maq lavsav muiq geuf nya laer aertaq-euq mae. Nawr, nawq nuima-anr tser hawsher. Armyav pov, arnav doer-eu, arnav jawf-eu, arnav dza-eu, arnavni-euq doer-eu jeq nawq-eu nuima lafkhoer urlar nya nya laer. Aerkhawf, guiqlanq tiq huiq-aer tsawrhaq tiq ghaq-iq maq lavmuiq nya-eu khawf, Miqyaer lavmuiq nya mae. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle nar, aqdui kakhof-eu jeq za nar, aqdui iqbaxzaq pyeuf-eu khoer, tsawrhaq yawmuiq pyeuflar mae, tsawrshawr pyeuflar mae laer aertaq-euq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae Kalizaq, iqbaxzaq maqpar ngeur ma, tsawrdoer maqpar ngeur ma. Muiq-eu tsawrhaq, tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Teumirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf ma laq? Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu ghaq-eu taf nar, nawr-aq, tsawrhaq yawmuiq pyeuflar mae de, tsawrshawr pyeuflar mae de. Haeq heulof ghae-eu tsawrhaq-euq kuirtof-anr Miqyaer kuirtof ciqtsaq taq mae laer aertaq-euq mae. Tsawrmuiq-eu kuirtof laer aer ngae tiqjawr, tsawrhaq yawmuiq. Nyiq dawq tiqdawq nar kuirtof. Kuirtof laer aer-eu aqjeq-anr aermawf la aernar, ardeuv artiv, aryamq arlawr, yamq law-anr aermawf-eu mae. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer yamq law-anr aer ngae tiqjawr, yaerghanr yamq jav-awr, tsanqgav yamq jav-eu uqtaf, jawrlav yamq jav-euq mae. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer ardeuv artiv jav-awr nae yadaef-eu mae. Haeq ngar tiqjeqpaq narhaq nya. Aqjeq tsaq-awq. Uqshawq paw-aq, oeq kuir can-awr, nanqghanr ghanrlar nar, nyiq kuir taef-aer can-awr, uqcif cifle nar, smq kuir nae can-eu. Tsaq haw maq laq? Aqjeq la aernar, tsawrhaqzaq mae. Tsawrhaqzaq daefle ngae-aq, dawq gavgav-eu mirnae oeq kuir ya can nga. Huiqlar nar, nyiq kuir taef-aer can nya lar-awr, tsawrmawq mawqle nar, gawqyoeq ya tov-eu mirnae smq kuir nae ya can-eu gar dur-eu. Teumirnae, daefzir-euq lafkhoer aryamq arlaw yamq law jav-awr, ardeuv artiv jav-awr nae yawdaef daef-eu nga. Aqkar dawqdaq jav mae. Mrshaq dzaqsar laer, nar tiqdzerdzaq-anr ya aer nar beu, mrsar nar beu dzaqshaq nga lawr. Mrshaq dzaqsar nar ardanq bae ngae, shaq shaq-aer mr-euq khoer-aq, arsaq saqlar ngae yawsar mae laer aermawf-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq daefzir ardanq bae ngae ya shaq law hawrkhawf, arsaq saqlar ngae, aqdui nuima sarduq aqdui sar-eu jeq jav mae laer noeqtmq taq-awr nae yawdaef daef nar, yawdaef daef-eu ghaq-anr laqkhaq caer-eu mae. Maqsiq iqnan nawr aqgeu tif-anr jawrluf le. Tiqpov Yorsaev aqyawf maernmr nae bi anqdzaq-awr nae duqkhanq-anr bibaf-anr ghae-euq mae. Hae, duqkhanq-anr taef-aer yajawr gar sharnoeq nar, maqdaef nanr nya, maqpar daef ma laer noeq nya-eu bawr-anr. Aerlaw hawrkhawf, Yorsaev-aq, aqyawf nae mawrle-euq jeq khoer marmar ni yamawr taef-a laer noeqtmq taq-eu mirnae, heu yamq heu law-anr yashaq law hawrkhawf, tiqnan keuvlar ngae-aq, yawsar yamawr taef-a laer noeqtaq-eu nuima khoer anr-eu mirnae, aqyawf noeqtmq jeq jav-awr nae yawdaef daef-euq mae. Iqnan ngaqli 20 khof khawvlar-awr nae lokeu saqkaeq dziqluf mae. Ngar 5 khof khawv ngae maqbi dziq-a de. Aqjeq mirnae aernar, 5 khof khawv ngae nae lokeu saqkaeq aqyawf bif-anr nae bi dziq nar, aqyawf-anr muiq-eu maqngeur-a khoer-aq, aqyawf-anr khaeq-eu jeq, aqyawf lavtanq lavnar-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, Miqyaer aryamq arlawq jav. Haeq ngar yawkawr kawr-aer lafsawq-eu dawqdzm ngaq taef mawf nya. Iqnan nawr, nawq-euq lafsawq povmawr ma laq? Nawq-euq lafsawq povmawr nae zmqdzawr luf ma laq? Zmqdzawr-awr nae jawrduq zmqduq jawrtsaq luf ma laq? Lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeufluf ma laq? Nawr lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf nar, heudeuq-anr jawr nar, haeq heu tiv-anr yalar keuv taef-a. Lafsawq-eu baqdanae guiqlanq za-eu laer. Teumirnae, haeq heu-aq, yawqghaq navluf daefzir aqdui maqdaef le minav-aer Miqyaer nae tsaqtsov taq-awr nae, aqyawf-euq tsawrhaq aqyawf-euq zaq-anr mar nga dzaeq. Aqgeu ngae yamq-anr aqgeu gar bijawr-awr nae aqjeq bimr le laer, aqdui-euq gharduq yawmuiq jeq laeqhmq taq-eu gar aqdui bi tae mir mawf-eu mirnae, aqyawf aqdui-euq kuirtof-anr ciqcanluf mae, ciqtsaqluf mae laer taqngaer de. Nawr aqgeu tiv-anr jawr nar, khoer tiv-anr jawr-awr nae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, sheuqghae naeqlaf-awq. Heu iqnan heu tiv-anr yajawr-aq, guiqlanq huiqma, nyishawq aqgeu tiv-anr yajawr lar, nawr panmaeq naeqlaf-awq, sheuqghae naeqlaf-awq laer, nawr jawr-eu tiv-anr nuikhanr shir-awr sarjax zif-awr nae, maeqhu paw Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan yawmuiq par-aer cantae ghae-awq. Smr, Ya've Miqyaer. Ya've laer aer ngae tiqjawr pyeuf-eu laer aermawf-eu mae. Aqdui mawf-eu jeq-anr pyeufnaeq laf nya-eu Miqyaer laer. Miqyaer-aq, haeq heu nyiq jeq noeqtaq-awq. Miqyaer-aq, muiq-awr huiq-eu Miqyaer mae. Maqngeur nar, huiq-awr muiq-eu Miqyaer mae. Miqyaer yawmuiq-aq aqjox nga laer aqdui maqngaer par ghae-eu smqba Miqyaer mae. Aqdui-anr bae-awr, aqdui-anr bosav-awr, aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf nya-eu Miqyaer. Miqyaer-aq huiq-eu Miqyaer mae laer aer ngae tiqjawr, smr yawq Miqyaer mae. Yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer mae. Teumirnae, nawr Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer, Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 lafkhoer aertaq-euq mae. Iqnan nawr nawq-euq kuirtof teu aqgeu gar ciqtaq-awr nae aqgeu gar ciqluf le. Miqyaer nae bisheuqghae-awq. Dawqdaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae shif-eu keuvni aerkeuv taq-euq, nawq-euq kuirtof teu Miqyaer nae bisheuqghae-awq. Yawqjeq navluf aqyawf bisheuqghae-awq. Nawr yawganr ma laer taqnoeq laer aertaq-euq mae. Khoerngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr sheuqghae naeqlaf taef-a laer. Iqnan nawr sharnoeq ngae Miqyaer maqjawr nya laer noeqlar-eu tiqghaq nav jawr-eu baw-anr, Miqyaer-aq, ermaf noeqlar aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer mae de. Nawr nuisar maqghof nar, Miqyaer-aq, Shalom, Yahweh Shalom mae, nuisar bif-eu Miqyaer. Nawr ghawqshar shaq-aer nawr tiqghaq taef-aer jawrluf nya laer noeq nar, Miqyaer-aq, Yahweh Rohi mae, nawq-anr bosav naeqlaf nya-eu Miqyaer. Nawr nargawr luf nar, Miqyaer-aq, Yahweh Rapha mae, nawq-euq nargawr bi taqler nya-eu Miqyaer. Nawr aqgeu tiv-anr jawrluf law hawr khawf, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 taqngaer te. Aqdui siqnya ma. Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae. 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 9-anr taqngaer. Yaerbof aertaq-euq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, Miqyaer tsawrhaq nae maqmawr haw, maqgaq haw, maqshar noeq haw-eu jeq, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae, iqnan nawr Miqyaer-anr tanqshar-awq. Miqyaer-anr sharpov-awq. Yahweh Miqyaer-euq garma-anr canlar-awq. Yahweh Miqyaer-anr uqduq tanqlar-awq. Yahweh Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Tsawrhaq yawmuiq-euq kuirtof-aq, Yahweh Miqyaer nae ciqtsaq taq-euq mae laer, oeqdawq tiqdawq-aq ciqtsaq taq-euq mae laer aerngae tiqjawr, aqdui-euq daefzir heu-aq, garma-anr dov-ir-awr nae canluf-eu gar dur ma. Ghawqmya ghaq nymq hawr-eu irkanr nae dovle tiqghaq navnav, garpaer-anr larkeuv taq-awr tiqghaq navnav, yawqha irmawf gar irkeuv keuvlar-iq-eu, nawr aqgeu tiv-anr jawrluf nya. Yorsaev irkanr nae dovle ngae, yawmuiq-aer maqya dovle-aq, duqkhanq-anr binyaef anr-eu nar, aqcawq-anr bi anqdzaq ghae, Pawrtiqpaq-euq nymr-anr zaqkhav yageuf-ir, iqbax bitaq-awr nae kuv-anr yajawr-ir. Aerkhawf arsaq saqler ngae-aq, sanqpaq-anr nae tiqle-eu ghaq yageuf-eu mae. Hae aqyawf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer can-eu mirnae, aqyawf yawmuiq yawshawr lafkhoer Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mirnae, Miqyaer sheuqghae naeqlaf gar jan-awr nae, arsaq yawmuiq paq-aer saqnya-euq mae. Maqsiq iqnan nawr duqkhanq-anr urluf gar dur-eu nya laq? Aqcawq nae iqbax bitaq-eu anr nae noeqshaq luf le laq, nuima cawv luf le laq? Maqngeur nar kuv-anr bikaf taq-awr nae jawrluf gar dur-eu nya laq? Iqnan nawr aqgeu tiv-anr jawrluf law hawr-eu khawf, haeq heudeuq yapuq yamawr-eu heu-aq, Miqyaer aqdui-anr lavcawv-eu laer maqngeur-eu, aqdui-anr lavcav-eu laer, aqdui-anr lavmuir-eu laer maqngeur-eu, aqdui-anr lavmuiq-eu laer, Miqyaer pyaeq-awr nae bi keuvle-euq mae. Yorbav-euq daefzir-anr aqyawf kharjawr kharjav-eu jeq smq jir-euq mae. Aqyawf zaqdeuq shirjir, aqyawf jeqzaq deuq khawfni-eu bi tae khoeq jir, aqyawf mawrdo khawf narlar-awr nae, aerkhawf aqyawf Miqyaer-anr jan-eu khoer zif-eu mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer aqyawf-euq daefzir-anr guiqlanq nyiq myav byanni bi keuvle-euq mae. Iqnan nawr yashaq yadaq luf-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr tsermr haw-awr nae, aqyawf-anr ghoe nya nga laq, aqyawf-anr jan nga laq, aqyawf-euq garma-anr can nga laq laer tsermr-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar yaerbof dzawzaq-anr haeq heu laer bi aer nya le. Miqdzaq maqpuiv-aer diqpuq maqkhov-euq gar taevdov taq-euq, tsaeqma micaer tiq kanr-aer maqjav lof-aer durni, maqshaq maqzanq-eu gar, shaqzanq maqdaq-eu gar sheuqghae nyalar-eu, arsaq yawmuiq paq-aer saqnya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae, iqnan nawr yapuq yamawr yashaq yadaq-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae de. Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf-eu mirnae, nawr Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr ghoe-awq. Ngar Miqyaer-anr jan-awr nae iqnan yashaq luf-eu khawf, tiqnan-aq yasar ma. Iqnan yawzanr law hawr khawf, yawshaef-anr yamawr ma. Iqnan yashaq law hawr khawf, yawmuiq jeq yamawr taef-a laer, Miqyaer yawmuiq jeq ciqtsaq taq mae laer, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu gar tae mir nyani, nuima zif-awr sarjax zif-awq. Ngar zaqguq ngae, aqjeq mirnae พิมพ์ดีด typewriter janr dzaw-eu laer khoerngae maqsiq nya. Ngar ya dzaw-eu mirnae maqdzaw mawf nya. Aerkhawf khoerngae nan khoerdzaw-euq mirnae, iqnan computer-eu zmq nya-awr nae sanqbof bofdov laf nya-eu ma. Ngar yaerbof dzaw ngae, Heqbyaer dawq hawr-eu Heqlaqsar dawq dzawgar zawr gaq nya. Aerkhawf noeq maqdov-a. Aqgar zmq ir-eu laer. Aerkhawf iqnan hawkhof lef ngae-a, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar 100-anr nae 98 tiq yar tiqbyan ni za-eu khoer-aq, ngar maqya zmq-aer gardanr maqtsoeq paq laer noeq-a. Hae iqnan haw ngae-aq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yaerbof Heqbyaer dawq-anr nae Heqlaqsar dawq-anr nae Aqkaq dawq ya yur pyeuf-eu khoer-aq, hae khoergar dzaw taq-eu jav mirnae gardanr zawr tsoeq nya. Iqnan yapuq yamawr-eu, iqnan nawr jawr-eu teu-aq, gardanr zawr tsoeq-a de. Iqnan maqnoeq siq maqnoeq mawrnya-eu khawf, nawr le-eu laer ghae-eu garma-anr gardanr tsoeq-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr bipuq bimawr-eu jeq pyeuf mae laer noeqmawr-awq. Teumirnae nawq-eu daefzir-anr Miqyaer maqbyaer-a. Nawq-eu daefzir Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nawq naeq-aer jawr mae. Miqyaer nae ciqtsaq taq-eu jeq pyeuf nga laer hageuf coer-awr nae, nuikhanr shir-awr nae, Miqyaer-anr ghoe-awr nae jan-awr nae kuirtof ciq-awq laer ghaq bif mawf mir-a. Tsawrhaq yawmuiq-eu kuirtof-aq, Ya'we Miqyaer nae ciqtsaq taq-euq mae. Nymrpov-aq ngaq dawq tiqdawq, aqyawf-euq garma-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqsurghaq garma-anr, tsawrhaq yawmuiq-eu garma-anr lawr, tsawrshawr-euq garma-anr lawr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer jan-awr, Miqyaer-euq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu can-eu tsawrhaq-euq garma-anr lawr, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Maqsiq, nawr noeq ngae, ngaq-euq daefzir Miqyaer nuikhanr shir-eu law maqsiq. Miqyaer ngaq-anr gaq-eu law maqsiq. Miqyaer ngaq-anr maqhaw nanr-eu paq, Miqyaer ngaq-anr maqhageuf-eu paq, Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq maqgaq-eu paq laer taqnoeq laeq de, taqnoeq laeq de. Miqyaer nawq-anr gaq-awr, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir mae. Nawr mrbanq taq-eu jeq jav nar, 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 aer-eu, nawq-euq iqbax aerdov nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae iqbax dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf mae laer aer-eu mirnae, nawq-euq iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer nawq-euq iqbax-anr maqpar noeqkeuv mae de. Aerkhawf, Miqyaer-aq, nawq-euq yawmuiq yawqjeq navluf-anr maqngeur-a. Noeqtaq-awr nae aqyawf nawq-anr mrpoeq lafsawq bifnaeq-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer nawq-anr gaq-awr nawq-anr nuikhanr shir mae de. Aqda Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu khoerdawq taqngaer, nawq-anr aernaeq-eu jeq khawf pyeuf mae. Aqjeq mirnae nawq-anr aernaeq-eu jeq khawf pyeuflar aernar, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq lafkhoer jawrle-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr ngaeqnaeq-eu khoerdawq nawq-anr ngaeqnaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqgeu dawq laer aernar, Aqda Miqyaer nawq-anr aer-eu, ngaq-euq zaq-or, ngar nawq-anr gaq ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir ma. Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq, ngar nawq-anr nuikhanr shir ma laer Miqyaer nawq-anr aernaeq luf mae de. Teumirnae, iqnan nawr Kalizaq pyeuf-eu iqbax anrnya laer nar, nawr tsawrhaq yawmuiq pyeuf ma, tsawrshawr pyeuf ma laer yawqhar yawqha siqduq larni iqbax sharpyaeq-awq. Iqbax sharpyaeq-awr nae, nawr-aq iqbaxzaq maqngeur-eu tsawrshawr ma laer siqduq lar-awq. Nar nawr Kalizaq maqngeur-eu nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqya hageuf dan-euq nar, iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Miqyaer-anr jan-awr nae, nawq-euq nuima larghov pan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Panmaeq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 20 aer-eu, ngar nawq-euq nuima larghov-anr yawf-awr nae khovluf ma. Ngaq-anr pannaeq laf nar, ngar lar ur-awr nae cawqcawq taflar ma laer aertaq-euq mirnae, nawq-anr naeq-aer cawqcawq taflar ngae tiqjawr, nawq lafkhoer jawrlar ngae tiqjawr, nawr muiq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, tsawrhaq yawmuiq pyeuflar-awr, iqbaxzaq maqpar ngeurni tsawrshawr pyeuflar, Kalizaq pyeuflar-awr, khoerngae tiqjawr-aq, nawq-euq kuirtof-anr Miqyaer ciqtsaq naeqlaf-awr nae, nawr can-eu garma-anr, nawr mr-eu jeq-anr Miqyaer nuikhanr shir-awr nawq-anr guiqlanq bikeuv naeqlaf taef-a. Heuzir-anr taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir khawf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Teumirnae, iqnan ghaq bif mawfnya. Nawq-euq kuirtof-aq, tsawrmuiq-eu kuirtof pyeuflarni, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr Miqyaer-anr jan-awr nae yawmuiq muiq-aer yawshawr shawr-aer daef-awq. Yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr javluf-ur.